Salute à tutti. Salute, Patrizia. Vabbè. Vabbè. Allora, ci ritruvemu quist'annu per a Festa di a Lingua 2021. 21. Allora, emu decisu di cuntinuà cù i nostri filmetti, perchè ci simu accorti chì sti filmetti, bè, eranu fidighjati da tuttu ognunu, è quì annu aviamu fattu vince uni pochi rigali, è quist'annu averemu, per l'ultimu filmettu, ci seranu rigali da vince. Eccu, dunque, simu quì in i studii di Brama Pruduzione, è oghje emu decisu, in stu filmettu numeru 1, di rende omagiu à un omu, bè, chì hè sparitu pocu fà, è avete capitu chì ssu cantadore chì no vulemu onorà oghje hè Petru Guelfucci. Petru Guelfucci, dunque, un omu è un cantarinu chì ci laca tantu, chì ci laca un patrimoniu, chì hà un percorsu chì hè statu puntellatu di successi, di ricunniscenze, è ùn ci scurdemu chì ghjè ellu à l'iniziu di a creazione di Canta u Populu Corsu, in u 73, avia solu 18 anni, cù Ghjuvan Paulu Poletti è Minicale è Saveriu Valentini, è po dopu hà fattu dinù, à tempu ch'ellu hà fattu ssu percorsu cù i so amichi, pensu à Voce di Corsica, creatu in u 91, hà fattu dinù un chjassu individuale cù a canzona, cù tante belle canzone è cù tante, tante, un cumpunitore sempre à fiancu à ellu, Cristofanu Mac-Daniel, cù quale hà avutu propiu belli successi. Allora, un discu d'oru à u Canadà, ci n'arricurdemu, avia avutu dinù in u 92 una vittoria di a musica cù les Nouvelles Polyphonies Corses, dopu hà avutu un'antra vittoria di a musica cù Voce di Corsica, è dunque ciò chì dinù hà fattu u so successu maiò, ghjè ssa ricunniscenza di u cantu in paghjella à u patrimoniu di l'UNESCO. È per ssu fattu, Petru hà pussutu tramandà cusì a paghjella, u cantu in paghjella, à tanti zitelli, à tanti giovani, è pensu chì per ellu era una missione impurtante, per què u vulemu salutà è u vulemu onorà cù une poche di canzone, Stefanu. Iè. Allora, chì emu da cantà? Allora, emu sceltu, dunque, secondu mè, duie di e più, ùn si pò micca dì di e più belle, perchè sò tutte belle, ma I Paisoli d'Orezza hè una di e più chì hà fattu a so strada è chì raprisenta ciò ch'ellu era, ancu Petru. Ssa Castagniccia, cù a so luce, cù ssa voce, eiu quandu, a prima volta chì l'aghju intesa, questa hè stata propiu una scuperta, a manera di purtalla, diceraghju. È ciò ch'ellu ci spurgulata di cannella. A voce spurgulata di cannella è po ciò ch'ellu ci mettia nentru, cum'è stintu, cum'è versu, cum'è a so manera di cantalla. Questa hè una, è dopu emu sceltu U Rasu Biancu, è a poi presentà, forse. U Rasu Biancu, iè, hè una canzona chì hè parsa nant'à u discu Memoria, mi pare. Memoria? Iè. Dunque, u discu Memoria hè surtitu in u 94, mi pare. Iè, qualcosa cusì. È ghjè una canzona chì hè stata scritta da Petru Santucci, Petru Santucci chì no cunniscimu cum'è un autore di trinca, diceremu, chì hà scrittu dinù per parechji cantarini è gruppi. Hè una canzona chì vene dopu à ssa strage di u Chimborazo, induve elli eranu partuti uni pochi di giovani corsi à fà u Chimborazo è chì sò stati pigliati in una valanga è chì sò morti quallà. Dunque, Petru l'hà cantata è i dui Petri, dunque, Petru Santucci è Petru Guelfucci, ci anu prupostu sta canzona chì tù ci canti. Allora, cumenciu per questa, sì. Sè tù voli, allez, cumencia. Mettu u mo cascu. Un passu lestu è sicuru, à teppa più chè la latagna, duve u sole è u scuru si more in una nebbia bagna. Muntagnolu di l'alte creste, Chjamatu à scopre i monti, quelli chì u codru veste è spizzanu l'orizonti. U to sguardu mai stancu, goe u silenziu francu, in cima à u rasu biancu, in cima à u rasu biancu. Da quassù l'ochju misura, rispiru di i to immensi, è i venti di l'altura allusinganu i sensi. Ni prati nuli persi, ballanu e neve infite, azzeccate à i versi di e to paghjelle site. U to visu mai stancu, goe u soffiu francu, in cima à u rasu biancu, in cima à u rasu biancu. Ma sti lochi mai resi, puru à un passu onestu, strughjenu i sogni appesi è ùn danu nunda in prestu. A neve face l'anzolu è la teni à manu strinta, campa, campa, muntagnolu, a to passione cunvinta. U to core mai stancu, goe u calore francu, in cima à u rasu biancu, in cima à u rasu biancu, u to core mai stancu, goe u calore francu, in cima à u rasu biancu, in cima à u rasu biancu. Canzona magnifica, si vede quì tutta a putenza di a scrittura di Petru Santucci. È a putenza è a sensibilità. Tuttu ciò ch'ellu ci mette di profondu, dicemu. Eccu. Allora, cuntinuemu. Chì ci cantemu? I paisoli, un picculu passu di I paisoli. À tè, s'è tù voli. Bò, sò tutti i morughjoni quì, eh. Sò i dolori, eh. Dunque mi tocca à mè, eh. Tù chì da lu to castellu vedi orizonti luntani, aprendu lu to purtellu scopri Orezza è Lampugnani. È case di lu surbellu l'hai à purtà da dimanu. S'è tù guardi à manu manca, ci hè a croce d'Ampugnani, ci hè Casalta è Casabianca, u Silvareccia canta pianu. In cima à l'altra ranca, Olmuscate è San Damianu. Supranisci lu cantone, u Ginu, da Pei Croce à Stazzone, Brustiche è Pei Bertinu, case in fondu i Carchetu, Pei Orrezze è Carpinetu. Ti pregu, curagiu è forza, pè mantene sta surgente, quella di l'anima corsa, cusì prufonda è putente, ch'ella ùn ci hè à nisunu scossa, sempre fiera è sempre ardente, ch'ella ùn ci hè à nisunu scossa, sempre fiera è sempre ardente. Eccu, un omagiu à Petru Guelfucci, chì ci laca un bellu patrimoniu, un bellu tesoru di tante belle canzone, è chì hà prumossu è difesu stu cantu in paghjella. È tramandatu. È tramandatu, soprattuttu, da chì tuttu ognunu u fessi soiu è u possi cantà. Cum'è no femu. Cum'è no femu noi oghje. Eccu, hè finita sta prima stonda, Stefanu? Hè finita, allora a prossima volta, chì emu da fà? Dunque, pudemu parlà, pudemu parlà di a prossima volta, canteremu pè i zitelli, feremu una piccula stonda cù canzone zitelline. Va bè. Eccu, allora per oghje vi lachemu, bona festa di a lingua à tutti è à truvacci. È un salutu à tutti. Salute.